Tukuykunami wacharishka punllamantapacha imatallapash kawsaypi pakta charinchik. Mis papás me pusieron Isaac por el famoso científico Isaac Newton. Ah, ya veo. Por eso eres el más pilas del curso. Mis papás me pusieron Teresa porque les gustaba una actriz mexicana llamada Teresa. Hola, amiguita, mi nombre es Henry. Yo no sé por qué mis papás me pusieron ese nombre, si es europeo y nosotros vivimos en Otavalo. ¿Cuál es tu nombre? Yo me llamo Achik y no sé por qué me pusieron ese nombre. Ñukanchik shutimi kan. Ima pachapash kanpa shutipa yuyay ima kashkata tapurishkankichu? Mamita, ¿por qué me llamo Achik Pakarina? Mijita, yo no sé. Ese nombre te puso abuelita. Tienes que preguntar a abuelita, ¿sí? Achikka paypa mama mana chay shuti ima kashkata willakpi paypa hatun mamapakman rirka. Abuelita, ¿por qué me llamo Achik Pakarina? Achik Pakarinaka pilunagupash punchalla pakarikurka. Punchalla pakarikukpimi kantaka wacharirka, ñuka ushika. Achikka allipachami uyarka. Chaytami yachankapak maskakushka karka. Mi abuelita me contó que el día que nací había llovido durante toda la noche, pero cuando amaneció, el sol apareció entre las montañas iluminando todo a su paso. Achik significa luz, Pakarina significa amanecer. Juntas, esas palabras significan luz del amanecer. Mi abuelita me dijo que los nombres no son solo palabras, son historias, son recuerdos, son una forma de mantener viva nuestra memoria. Sapan kichwa shutikunami kawsaypa yachaykunata wakaychin. Chayta riksishpaka ñukanchik kashkatami kawsaypi apanchik.